Haimena je tingchua ma i zai kelum, i Awang Riame ne nemai kena keu zie 17 tingkum 2025, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur, Imphal East ge Nongpok Sengzin bam kelo gene, ngkime hepuime mina hairiak gumme ne, Manipur ge State Government pung sap dai ra hangge, zene Chief Minister hangge, N Biren Singh ze tei nsap kai de ra hangge, zene President Rule Manipur gene luton de ra hangge kie ze demand tew ze, nzenai ntak mai ge protest tew de lei ze kacheu lei. Zane kedeirei ge machi kamime scientist tinggîm survey tewme ne sa ze, wangrabe tingkum 2032 kum dezaine, pe peirei tinggîm gene tingchukâng asteroid ngaikeu dau dui lei ze kacheu de lei. Zai tingkum 2032 kum dezaine pe peirei tinggîm gene tingchukâng asteroid ngaikeu dina India, Pakistan, Bangladesh, Ethiopia, Sudan, Nigeria, zai Venezuela, Colombia, zane Ecuador ge deitau dau dui lei ze kacheu de lei. Zane Manipur ge Kukime ne penui hangge administration pungcham chei ze pung ra hangge central governmentme je kie ze demand tewbe lam gene nchunai kena keu hezie 18 dam mai dezaine Kukime bambe bam district leine ge peaceful rally bam gu lei ze Kuki Council, KCme ne rangba gai de lei. Zane Assam dolai Cachar district ge ngîmpoine lungkeu hechida kau gu kechaipum ngaudau de lei ze kacheu de lei. Ngîmpoine gu kechaipum ze chipau ning ge ten kanruime ramme ne tetibe kam mai tingmuî ge hetei ne tew laleu ze ngaudau lei ze sa lei. Zai chipau ning ge ten ruime ramme ne ngîmpoine gu kechaipum ze hetei ne tew laleube ngau lu ze kelo ze hetei ze kumtu lu ze pie gai dege pe pum kesa tew ni ze laleu de lei. Chipau ning ge bamme localme ne aipau tatew peireige penui lung ailak ze kesabe kedibe peirei hangge kie ze demand tew de lei. Policeme ne naka investigation du luchut ze la lei ze acheu, zai medical examination hangge du ngîmpoine gu kechaipum ze langtuan de lei ze kacheu de lei. Chipau ning ge bamme ta mei zai chau ta mei kacheube ze chising merei lei, kagene pe pui ne lungkeu gai lu ze tuan de ra hangge numai lei ze sa lei. Zane Assam benai Maharashtra ge gum ze geteiliame leisiki ge penui puâ ni tei mi ra hangge zane tei ntia ra hangge Rajasthan state ge du mati mak ze uniform dress code gu hingde ze kai gu de lei ze kacheu de lei. Zai aipau uniform dress code gu hingde kang gene geteiliame teachersme ramme ze penui puâ ni kedadau kecheibe, keduibe, kahakbe ramme, kedeireige tatbe ramme ze kai ra hangge lun ra ma lei. Kagene aipau uniform dress code hingde kang gene mpeumi geteiliame teachersme ramme ze formal shirts and trousers, dhoti, paijama aipau ramme kai ra hangge nang du, zane mpuimi geteiliame teachersme ze salwar suit, sarees mazaine du mekhela chador aipau ramme kai ra hangge nang gu lei. Zane North East State Nagaland ge geteiliame teachersme ramme ze pe bam kecham chamme langkak kelibe ta ze henai kum ge du tendo dai gu rei lei ze Nagaland School Education gu advisor ne sa lei. Zane pesuangka ge Nagaland School Education gu department ne geteiliame 1650me je transfer zane penui gu posting helei gai ra hangge order pei gai lei, zai chirunne mak ze tetibe kena keu hezie 6 mai ge du Nagaland School Education Department ne geteiliame 278 mathematics, science zaine graduate teachers hangge lang gai si ra hangge du notification issue tew gai lei ze du kacheu de lei. Zai departmentme ne tetibe kena keu hezie 10 mai ge transfer zaine posting tew ra hangge notify tew gaibe ze 840 primary teachersme, 341 graduate teachersme zaine 191 graduate benai undergraduate Hindi teachersme ze lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi ge duiwangme BJPme ne chaune Chief Minister Delhi gu tew ra mei ze kakelangbe ta ze nemai hemamai ge tewluai gu de lei ze kacheu de lei. Zai kelang pat lu ze chaune Delhi gu Chief Minister tew ra mei ze pe tabam ge tei ntau gaibe ta zaine Delhi ge BJPme ne government kahechibe pungchu rabe ta hengi swearing in ceremony ze nchunai kena keu zie 18 dam mai ge bam gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi railway station ge tetibe kam mai tingmuî ge Uttar Pradesh, Prayagraj ge Hindumi gu hengi Mahakumbh kahengibe bam ge tat ra hangge gari tiebe ge chu ra hangge ziemmena kie kesang di ze ngei ze kakleube patbe gene mina hang 18me chai di lei ze kacheu de lei. Zai hang 18me chige chai dibe ruage mpuimi zaine mpuinung ne hang 11 lei ze acheu, zai henapoineme ne hang mengeu lei ze sa lei. Zaine chi Delhi railway station gari tiebe tesau bam ge Mahakumbh kahengibe bam ge tat ra hangge gari tiebe ge chu ra hangge zena ge kieme wangherua ze kahengeibe gene kakleube pat ze mina hang 18me chai dibe lam gene Indiaram ge kedi-kedime Prime Minister du, zai Indiaram gu President pui Draupadi Murmu ne du penui lungsiabe sam ze raw gai chang de lei. Zai Indian Railwaysme ne kechâ rangkâng chai dime ki kelak ge mina hangkat ge lak 10 lak 10 pei ra hangge rang gai lei ze acheu, zai hezam tew bidime je lak 2 ze chang 50 zaine hezam tew mpia makme je lak 1 pei ra hangge rang gai lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je to de lei, haimena je kelum.